เกิดอีหยังขึ้น เมื่อบอสบิ๊กโพสต์เศร้า เอฟซีแห่ให้กำลังใจ สวัสดีครับ สวัสดีครับเอฟซีโตเกียวมิวสิก เอฟซีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็เอฟซีหมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆ ครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้เอฟซี ได้รับชมรับฟัง และก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ได้เห็นหลายๆ เพจ ได้เห็นหลายๆ คนนะครับ ที่เป็นเหล่าอินฟลูนะครับ เพิ่นได้มีการแชร์โพสต์หรือแคปข้อความ ที่บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้มีการโพสต์เคลื่อนไหวอยู่ในบ้านม่วงนะครับ ตามข้อความที่เห็นนี่แหละครับเอฟซี เหมือนเป็นถ้อยคำตัดพ้อน้อยใจนะครับ บางคนก็บอกว่าบอสบิ๊กโพสต์เศร้าไปไหม สำหรับประเด็นที่เกิดขึ้น อันนี้เฮาก็บ่สามารถจะล่วงลึกเข้าไปในรายละเอียดของ เหตุผลส่วนตัวของเพิ่นได้นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้น และสิ่งที่เฮาเห็นนั่นก็คือการแห่ให้กำลังใจอย่างล้นหลามของเอฟซีบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็เอฟซีโตเกียวมิวสิกนะครับ ในสิ่งที่เพิ่นโพสต์ เพิ่นโพสต์ไว้จังซี้ครับ ฉัน ไม่ใช่คนสูงส่ง และฉันไม่เหมาะคู่ค้ากับท่านสูงส่ง เพราะฉันเป็นคนธรรมดา หาเช้ากินค่ำ รับจ้างรับบ่าย เอาง่ายๆ ก็คือ หาเช้ากินค่ำ หาเช้ากินแลงนั่นแหละครับเอฟซี นัยยะสำคัญ สิ่งที่มันเกิดขึ้น เหมือนเป็นคำเว้าที่จุกอยู่ในอก คงสิบ่เหมาะกับการที่มีสังคมอีกรูปแบบหนึ่ง สังคมที่สูงส่ง สังคมที่บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อาจจะเอื้อมไม่ถึง หรืออาจจะบ่เหมาะสมตามที่เพิ่นว่านั่นล่ะครับ แต่สิ่งหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เอฟซีไปแสดงความคิดเห็น บอกว่า ให้กลับมาอยู่ในที่ของเฮา อย่างน้อยๆ ก็มีอ้อมกอดที่อบอุ่นจากเอฟซีทุกฝักทุกฝ่ายนะครับ บ่ว่าจะเป็นเพจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอฟซีทั่วไป ต่างให้กำลังใจ ต่างพร้อมที่จะยืนเคียงข้าง และก็ปกป้องบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในทุกมิตินะครับ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันเป็นประเด็น สิ่งที่มันเกิดดราม่าขึ้นไป มันก็บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดล่ะครับ แต่ว่าก็จะมีคนนำไปขยาย นำไปต่อประเด็น จุดประเด็นใหม่ไปเรื่อย สิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันเป็นประเด็นขึ้นมา ผมว่าเอฟซีสุผู้สุคนมีวิจารณญาณในการรับชมรับฟัง คิดวิเคราะห์แยกแยะในสิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันเป็นปัญหา สิ่งที่มัน เกิดความบ่สำบายใจให้กับหลายคนหลายฝ่าย โดยเฉพาะตัวของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ฉะนั้นแล้วเอฟซีหลายคนก็เป็นห่วง อยากให้บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กลับมาเป็นคนคนเดิม อยู่ในสังคมไทบ้าน อยู่ในสังคมของความเป็นคนภาคอีสาน บ่แม่นสังคมไฮโซ บ่แม่นสังคมดารา หรือนะครับ สิ่งที่มันนะครับ อาจจะมีคนนำไปจุดประเด็น และก็ต่อประเด็น แต่สิ่งที่เห็น จากการที่บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่นได้มีการโพสต์แนวนี้ล่ะครับ นะครับ ผมได้เห็นถึงความฮักความแพง ได้เห็นถึงความปรารถนาดีของเอฟซี นั่นคือสิ่งสำคัญ นี่คือกำลังใจสำคัญที่บอสบิ๊กได้รับโดยตลอด บ่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อิหยัง นะครับ เอฟซีพร้อมที่จะโอบกอด เอฟซีพร้อมที่จะอ้าแขนรับอยู่ตลอดเวลา แม้บางคน แม้บางกลุ่มอาจจะไม่ค่อยชื่นชอบในบางสิ่งบางอย่าง แต่หลายคนก็เลือกที่จะซัพพอร์ตและก็คงรอบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อยู่ในที่ของตัวเองนะครับ หลายคนอาจจะเบื่อดราม่า หลายคนอาจจะอิ่มกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น หลายคนอยากให้บอสบิ๊กถอย หลายคนอยากให้บอสบิ๊กกลับมาเป็นตัวตนเหมือนเดิม อยู่นำพี่นำน้อง อยู่นำเนาะ อยู่นำพี่นำน้อง อยู่น ำเอฟซีนะครับ คนเฮาเมื่อมันบ่เหมาะที่จะอยู่ในบทบาทที่สูงส่ง เฮาเป็นแค่คนนะครับ หากินเช้ากินค่ำ เป็นคนรากหญ้า ใช้ชีวิตแบบ บ้านๆ อยู่ในวงการหมอลำ อยู่ในขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของชาวภาคอีสาน การนำเสนอ การต่อยอด รักษาคำว่าเป็นหมอลำนะครับ อาจจะเป็นหมอลำสมัยใหม่ อาจจะเป็นหมอลำที่ หลายคนเขาเคยปรามาสว่าหมอลำซิ่ง กึ่งหมอลำหมู่ ก็บ่เป็นหยัง มันคือแนวทาง มันคือสเปก มันคือสิ่งที่เฮามีไอเดียในการที่เฮาจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารนะครับ ความบันเทิงในรูปแบบใหม่ ฉะนั้นแล้วนะครับ เอฟซีเพิ่นก็มีแนวความคิด อยากให้บอสบิ๊กกลับมาทุ่มเทนะครับ ในงานที่เจ้าของฮัก นั่นก็คือการทำคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ขยับขยายนะครับ และสร้างความเจริญให้กับค่ายโตเกียวมิวสิกดีกว่า ฉะนั้นแล้วอันใดบ่เหมาะ อันใดไม่สมควร ก็ให้บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเป็นคนตัดสินใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นล่ะครับ ส่วนเอฟซีอย่างเราๆ นะครับ บ่ว่าจะเป็นพ่อฮักแม่ฮัก บ่ว่าจะเป็นเพจต่าง ๆ เขาก็ยังอยู่ในจุดเดิม พร้อมที่จะซัพพอร์ต พร้อมที่จะส่งกำลังใจดีๆ ให้บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่สม่ำเสมอ ผมก็เลยนำเสนอความน่ารัก ความฮักความแพงของเอฟซีหลายๆ คน เหล่าอินฟลูหลายๆ เพจนะครับ ที่มีแนวความคิดได้มีการแชร์ถ้อยคำนี้ และก็ติดแคปชั่นในคอนเทนต์ของแต่ละเพจ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ถนนมุ่งไปสายเดียว นั่นก็คือการให้กำลังใจบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผมก็เลยนำมาขยายข่าว ผมก็เลยนำมาเล่าข่าวให้เอฟซีได้รับชมรับฟังกันแบบนี้ล่ะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ